Tchaïkovski, grand élu, Tchernopol, voler la torte au Tagrété, la Corti, si glorieux et gardu au Sopé, mais dans un mot pour les Tchessies d'un colis. Aïe, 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 là. Mon docteur va rentrer. Bonjour, docteur. Oh, bonjour. Oh là là. Qu'èst-ce qui vos-amène ? Non, bin sûr, i fét bon tins. Alèz, i fét on tins à nin mète on tchén à l'uch. Mi, dji n' su nin on tchén, mins dji su co minme vinu. Èt d'où avoz mô, mi brave ome ? On pô pa-t't-avô, mins c'èst surtout lès pîds. Dji creû bin qui dj'a dès aguèsses. Nin grand-tchôse, dès aguèsses. Vos d'vrîz aler mon on pédicure. On pédi qwè ? On pédi dji n' sé pus qwè. Èt pus qwè, qu'èst-ce qu'i fét vosse pédi machin ? Bin, i sogne lès pîds. I va r'tirer vos aguèsses avou on scalpèl. Èt là, dji vou nin scalper, mi. Dji vou sognî mès pîds. Si ça n' vos plét nin, vos p'lez todi aler vèy li marchô. Mi, dji n' sé rin fé por vos. C'èst bon, dji creû bin qui l' marchô sogne paréy dès trucs. Jusqu'à pus tôrd. Alèz.